Taklaino puila CBSE ni je madhyamik tei uccho madhyamik higher secondary school o kokborok bhasano subject ni je porikha wngna bo thangwi tongo, abo allow wngkha kotor bosorno. Puila porikha taklai wng tongo. Hinkhe jehetu puila CBSE ni porikha wng tongo, ang gotona sai tongo, gotona tangwi tamo gotona wngkha. Jehetu puila madhyamik porikha, uccho madhyamik porikha wngnai, puilani hoitono jate Roman script bai swijak kha hinkhe poroborti somoyo chini Roman script ni je demand chwng movement khlai phai tongmani abo onekta easy wngnai hinwi no chwng CBSE ni madhyamik tei uccho madhyamik ni je kokborok bisoi je porikha wngmani Roman horop bai swinani sujog rijak nang tong hinwi abo dabi khlai phaijak agini simila. Hinkhe Mukhyamantri, Mananiya Mukhyamantri bo chwng norok bo jotono sai mano, norok media cover norok rikha. Thangnai 12 tarik, thangnai masni 12 tarigo Mananiya Mukhyamantri obono twiwi Roman script bai jara, karon CBSE o to maximum no English medium o porinairok ang swkang ni news norok bai press meet rogo bo sakha. Maximum no English medium ni bororok, borok Bangla horop bai swi manya, kaje borok bo Roman script bai swinani bagwi sujuk manthung. O request no bo ullekh khlai no chini Mananiya Mukhyamantri bo bo sorkari torof theke CBSE no chithi swikha. Somosya kai oro se tabuk bo a chithi ni reply manya kho. O phago kwcharo tamo wngkha gotona, TBSE ni kunu somosya phaimani ya. TBSE Bangla bai Roman duita bai no swi phai tongmani ya. Hothat khlai kwnwi kwcharo Dhananjay Gana Chaudhary, Tripura Board of Secondary Education ni je president, bo saklai rikha, agi jemon swi tongmani Bangla bai Roman, abo tabuk allow wngyawi sudu Bangla horop bai kokborokno swinani bagwi se onumoti rijaknai hinwi bo invigilator rokni meeting o saklai rikhai abo news o focus wng thangmani pore abokni je jotilota je somosya toiri wngmani aroni thekeno sutropat. Prothom chini kokborokni movement je wng tongmani abo CBSE no twi tongmani se. Kwnwi kwcharo TBSE ni president o kok sai rimani pore CBSE ni movement abo yango TBSE bwkhago tar nungwi thangkha. Kaje abo tabuk kotor ekta somosya toiri wngwi thangmani chwng jotono saimano bon ton rok wnglaikha. Hinkhe obono twiwi poristiti yang porikha ganai phaimani gunwi chwng tamo wngkha BJP, IPFT, bishes kore BJP ni chini sobhapoti mananiya Rajiv Bhattacharya ji bo joruri meeting ringkha IPFT bai BJP ni je netritwa borgono thangnai, thangnai 10 tarik, 10 tarik sanja jora, sanja atta somoyo chini Jishnu Kartani nogo meeting ringkha. Meeting o dirgho meeting alochona wngmani pore aphuru ja pare chwng chini Roman script ni pokhe tangwi chwngsa abono bekha khlai. Ini Roman script ni kokborok language ni act, rules, bebak no jachai khe swbai sukrugwi chwng sai khwna rimani pore jotono mankha o thik no tongo hinwi. Rajiv Bhattacharya ji, Jishnu Debbarma soho khlaiwi chini pura IPFT tei Janajati Morcha BJP ni team. Aroni hoite protinidhi thangwi chwng Chief Minister ni aro thangwi koi laikha je cherairokni, ek ekta cherairokni bobisot jate nosto ta wngthung, boni bagwi ei je board ni president je kok sai rimani, bo tini kaisa khwna kaisa, kaisa kok ulta palta sai tongkha, abono kaisa bibriti riwi agini hai kheno Roman script bai Bangla script duita baino jate kokborok swi manna twi abono Chief Minister hostokep khlaiwi aboni somosya somadhan khlaina chesta nathung hinwi chwng request khlaikha. Bo aphuru sakha chwngno je CBSE to ani ekhtiar ni baire, ang borokno chithi bo swikha, kintu aboni reply phaiya kho kisa ma nasingnai. Oboni pore chwng press meet rok bo khlaikha, press norok bai kok salaikha. Tori gori tan dino 11 tarik February 2024 o bo taisa chini Chief Minister ringwi chwngno sakha je tabuk reply phaiya kho tamo khainai. Aphuru chwng jotono request khlaikha. TBSE jehetu nini favour o tongo, chini rajyoni under o tongo. Ontoto Tripura Board of Secondary Education ni khetre Bangla bai Roman horof duitano swi mannai kokborokno o kok ontoto kisa ghosona khlai ridi, confirmation ridi hinwi request khaijakmani pore bo 12 tarikh o chini request narwgwi BJP, IPFT ni jotho team ni request narwgwi tini chini Mukhyamantri, Mananiya Mukhyamantri ontoto Tripura Board of Secondary Education ni je madhyamik tei uccho madhyamik ni porikha o kokborokno Roman tei Bangla horof je jan jan hamjakmani bai swi mannai hinwi saklai rimani bagwi bono chwng chini dol ni torof theke ontoto kisuta somosya somadhan wngmani bagwi bono chwng paiphlaiya hambai rinani bagwino chwng norokno tini press meet o ringjakha.